Bienvenidos y bienvenidas nuevamente en otro video de idioma maya mam, ya que nuestro idioma es muy importante y es nuestro idioma que nuestros ancestrales y abuelos dejaron. Es una gran historia, ya que eso no lo podemos olvidar. Es muy importante hablar hoy en día a los niños, a nuevas creaciones, y hoy vamos a hablar sobre la familia. Atzan ja'n ok qo yolil juntl maj kyuk'iy ti'j kyb'i xjal moqa jaxjal toj qyol mam. Qo ilxix ti'j tu'n qyolin toj qyol, qo atzan qyol jax kyq'o'n qxe'chil moqa qyaya qe tej ojtxe. Qo jun nimx toklen te qe awo, ja'ne awo k'walb'aj moqa aye much k'wal, aye qk'wal qe moqa qal qe, bueno, tze'n qeku aye qe xjal te kyk'wal moqa much kyal. Qo atzan jun yol ja tu'n txi' qyek'b'in kye k'wal tu'n mina tz'el qnajsa'n, atzan jun yol ja'ne te tyol mos. Qo ate qyol tu'n txi' qyek'b'in te tnejil kye qk'wal. Atzan ja'n ok qo yolil ti'j tze'n tq'umajtz mamb'aj moqa tata, papá, atzan te txub'aj moqa nana, mamá, atzan te yayb'aj, abuela, taxb'aj, abuelo, atzan te kyan, tío moqa tía, atzan te txin, señorita, atzan te q'a, joven, atzan te tzikb'aj, hermano mayor o hermana, atzan te itz'inb'aj, atzan te hermano menor, atzan te ch'ip, atzan es el último hijo, atzan te xu'jb'aj, es esposa, atzan te chmilb'aj, esposo, atzan te noyb'aj moqa alb'aj, atzan te hijo de la mujer, atzan te k'walb'aj, hijo del hombre, atzan te anab'aj, hermano o hermana, atzan te qya, atzan te toj qyol mos, mujer, atzan te ichan, hombre. Atzan te txi' qalb'in kyu'n ay qkye'j b'a'n chi yolin toj qyol, qo mojin qib', qo atzan qyol tu'n qyolin ti'j ex tu'n t-xi' tq'umajtz tb'i tze'nxix toj qyol mam. Ex jun otaq kyij naj, ne'ẍ, bebé. O'kx jun much jaxjal ja b'i'n wu'n toj qyol mam, qa at jun kye b'i'n kyu'n tze'nkux nq'ama'n, jaku qo mojin qib' ex tu'n qyolin toj qyol mam. Muchas gracias a todos los que entendieron en mam y español. Son el nombre de la familia, o miembros de la familia, que son los abuelos, abuelas, son todas las partes de la familia. Muchísimas gracias y volveremos hasta la próxima.